Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den kondee masaa fu busikondee. Te u e taki kondee masaa, da u e denki gaaman, ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi. Soseefi den Ingii baala fu wi tu, u nái feegete den. Ala den sama di de anga suwa buulu, u e begi Gadu gi den, fu den opo kon taampu a den futu tapu baka. U abi den fanowdu. Ala den sama di e power wi, e sende odi gi u fu a programa ya. Papa Pipa fu a Ameekan Kondee baa, di u á e kai den taawan nen, na sabi u á sabi den. Papa Palata, ala den man ya, wi wisi gusontu anga ala den taawan di u á kai nen, di e begi Gadu gi wi. U tan begi gi u baa, bika u abi u fanowdu, u abi a kaakiti. Neti enke fa mi be taigi yu, abonneer tapu a programa. Da fu mi á sende en feegete yu, da i sa kisi en. I fende wan lobiwan, u e poolo anga i. Pikin kon. Arkiman, fu taki fu pikin. Nownow fa a e kai ya. Baka neigi mun, den zuster o lai wooko, den vroedvrouw. Na ken, ken, nye, nye, nye. Oh, zuster, kon a mi, mi e dede, mi bee e hati mi. Oh, zuster, mi baka, mi futu, mi ede. I ná e man kelen trap. Bika beibi e kon. Dus nownow na a weer fu a, nownow den e paandi. Den e paandi fu baka neigi mun. Nye, nye, nye. Arkiman, bun toli. A borgu u wani a ini a kondee. Ma solugu taki, te a uman de tu fasi, a de anga bee. Bee enke manengee, a á mu de taki na naki i naki da i lon. Ma poti solugu. A dati u abi fanowdu baa. U sa e nye, nye. Ma u á mu feegete fu bai a pamper. U á mu be feegete fu bai a papa. A ná te a pikin, mi be sabi wan mati fu mi. Te a uman de anga bee, da a lon. Te a uman meke, da a kon baka. Kande na a solugu a e feele. Den manengee, mi e begi u, u bigin poti u moni a se fu bai papa, u bai meliki. Bika nownow u e paandi, ma baka neigi mun da u o nye, nye. Arkiman, taanga yesi anga nái yee sani. Taawan taki, ne en booko bepaalde kondee. Ma a sa kii sama. A sa kaba sama a mundu. Te i ná yee sani, te alwasi fa yu e si taki probleem de, yu e wani go doo. En na dati be pasa na woensdag 7 juni 1989, 4 yuu musude, baka Zanderij. A opalani fu SLM, PY 746. Anga ogii. Sama be de a ini o. A omen sama de a ini a vliegtuig. 187, 176 kon dede. 11 overleven di á dede, anga wan dagu, a dagu den kai Lucky. Arkiman, omen sama be de a ini a plane. Ala sama fu Saanan ya be sabi wan sama, ofu i be abi wan famii a ini. We mi di sidon ya, be abi wan famii a ini, mi baala, mi gaan baala. Edi Alensu Dyu. Ma sama na a boi ya? Sama be de en? Arkiman, a boi disi en dda na Dda Alekisi fu Yawsa. Waaksan, papa Alekisi. Di Dda Yopen meke Dda Alekisi, ne Dda Alekisi teke uman. A libi anga wan taawan, a be abi tu uman. Mi mma anga wan taa frow. Ne Dda Alekisi meke Edi Alensu Dyu anga wan taa uman. Ne Dda Alekisi meke mi anga Ma Pobida fu Kisai, Ma Amain pikin. Kisai. Piika sama. En a boi disi e gwe ini a geschiedenis enke a eerste Ndyuka nengee pikin di tyai opalani. Na mi taki, go luku a buku fu Wijdenbosch, Luchtvaartkennis. A mapa disi weiti wan hoofdstuk na a boi ya. Arkiman, u holi a nen disi bun. Ne Dda Alekisi dda, enke fa Dda Yopen, kon a Kotika. Ne a libi anga wan frow den e kai Ma Luna, di mi ain kiin kon sabi en na a Yuma kondee. Ne Ma Luna meke Ma Golo. Ne Ma Golo meke Petrus Domini. A meke Baa Niki. A meke Juliana. A meke Sabaaye, Tiyotiyo mma. Dus mi anga Tiyotiyo mma, den sama de, na baala anga sisa meke wi. Na koosube famii. Ná koototo go anda, na leti ya. Ne mi mma, Ma Amain, meke Tumidei, Baa Wane, Baa Boloi, anga den taawan ete. Arkiman, a boi disi kon dede. Ede. Wi enke libisama, neti mi be taigi u, te den bali a kaba, a man ya di tyai a opalani ya go puubei fu landa omen leisi. A no man. Wan leisi, tu leisi, di a go moo, a fadon kii omen sama. Waardoor i poti omen sama a probleem. Arkiman, taanga yesi fu wan sama sa kaba wan kondee. 37 jaar di a sani ya pasa. Ma a soo de ete. Na mi wowo a de. Daarom, te wan sama kai yu, alwasi na famii, a miti mi omen leisi. Kai mi taki kon, kon a mi, kon teke wan sani, di á mu stellen uit. Di a boi ya e gwe, a kai mi, mi be go du wan sani. Di mi go, di mi e gwe, mi á go ne en moo fu taki. A be de ini osu, a wan taa pikin osu anda, mi á go ne en moo, mi gwe. Ini a laatste leisi di mi o si en. Arkiman, efu na yu anga wan sama abi toobi. Mi e si uman anga man nái taki. Yu e gwe sondee taki odi, arkiman, no gwe sondee taki odi. Want yu á sabi fa a dei o puu yu. Da i kon baka. A sani ya mi si en koosube. Pe wan man anga en uman kwali. A man akisi a frow taki: "Frow, gi mi wan bosi baa." A frow taki: "No, mi ati boon a yu." Di a man gwe, bakadati a á doo fu go ape, a di den yee den e bali, a frow go a man, feni en a doti dede. No gwe fosi i taki odi. No gwe anga ati boon. No gwe anga en na toobi. Bika u á sabi fa u e daai kon. Daarom meke bepaalde uman sama, den taki den nái fika den osu fanya. Efu na wan sani den e seeka den osu, da den gwe. Bika yu á sabi te yu o go, ná dede wawan. Ma kande wan sama si yu a sitaati, a taki mi wani kon anga yu a osu. Yu abi taa sama, a te yu e go a den osu fosi den e meke bedi. A te yu e go a sutuu, da den e puu sani e seeka walawala. Nono, ná so. I si? Efu na i bedi meke a de kiinkiin, a no te a man kon da yu e puu pisi koosi, a be e lon, bedi e sumee pisi. Tyobo sani de fanya, nee. Ma meke u sabi taki ná u e bepaal u libi ya. Te mi be sabi, da mi be o go taki anga en, ná ati boon fasi, mi ati á be boon. Ma mi be e feti fu go wan peesi, ne mi fika en, ne mi á taki anga en moo di mi si en. 37 yali mi e luku en, a á kon moo. En ná now a o kon moo tu, di a dede, mi go fu go luku, Kranoks taigi mi taki, gwe, abi a denki fi i baala di i be abi, a idee fa i be e si en, meke i go anga a denki de. Ma nownow yu á mu wani go si en. Arkiman, mi ná a sabi a kaba, ma na leli u e leli fu useefi. No gwe fosi i taki odi. No gwe fosi i taki adyoisi. U go aliki wan poku, da u o daai baka. Sosa libi e bigi u te i e denki taki we switi a de moo. No, no. Sosa libi e switi gi u te i e denki taki dede á de moo. No, no. Sosa libi e bigi u te i e denki taki ná o si wan taa de moo. No, no. Taa fasi a de, i abi fu teke enke fa a kon de. Sosa libi fu yu e ati yuseefi te i e denki taki a ná o go gi. Sosa libi fu yu e ati yuseefi te i e denki taki a ná o go gi. Nái abi koni, i nái abi idei. Fa i mu du fu sa si wan nyun dei? Next, next, nái switi gi. Fa i mu du now? Oh, oh. Taa fasi a de, i abi fu teke enke fa a kon de. Taa fasi a de, na u sa. Oh, oh, oh. Sosa libi fu yu e ati yuseefi, so te i e denki taki a ná o go gi. Next, next, nái switi gi. So te i e denki taki a yu wan wan de. Fa a kon gi, da mi teke. Fa a kon gi, da mi teke. Fa a kon gi, da mi teke. Efu ogii, da mi teke. Sosa libi e switi gi u te i e denki taki dede á de moo. No, no. Sosa libi e bigi u te i e denki taki ná o si wan taa de moo. No, no. Ma taa fasi a de, i abi fu teke enke fa a kon de. Taa fasi a de, i abi fu teke enke fa a kon de. Wi sa si go se fa nái go. Noiti mu denki fu kii yuseefi. Bika sembe leli fu kamo yu. Noiti denki taki a kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Oh, ná kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Bika sembe leli fu kamo yu. Oh, ná kii yuseefi. Oh, ná kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Bika sembe leli fu kamo yu. Oh, wi si libi e bi dai noiti, noiti. I mu denki kii yuseefi. Soten i libi e bi dai. Soten ta switi dai. Te a ta hebi dai, ya mu kai dai. Gadu papa o, no disa yu o. Ná kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Bika sembe leli fu kamo yu o. Ná kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Bika sembe leli fu kamo yu. Noiti a denki fu kii yuseefi. Soten i libi ta switi dai. Te i ta denki taki dede á de moo. Any man, ya mu denki gi yuseefi. Fu gi somebody. Noiti, noiti mu denki gi yuseefi. Oh, oh. Arkiman, leti enke fa u sabi, a libi ya, a fu sama u e libi, a fu sama u e leli. Da mi e denki wan poku, arkiman, u o go luku, aliki a poku ya, The Gambler, fu Kenny Rogers. Te i aliki a poku ya, mi e gi u, u go da u aliki en. Da u á mu aliki na a poku wawan, u mu sabi san a man e bedoel. Kenny Rogers singi taki, wan yonku boi be go ini wan trein, i sabi fa Amerikan kondee, son se a peesi faawe, da i e go anga den trein, wan neti mofu. A di a go ini a loko sidon, neti, ne a si wan gambler, wan gokker, den man di e gok. Wan sidon a ini wan uku. Ne a man akisi en taki, gi mi wan mofu wisiki, mi ná a moni fu gi i. Want di a luku a yonku boi, a gesi, a si taki a yonku boi abi sani, en fesi e soi taki a wani akisi sani. Nieuwsgierig. Ne a gokker taigi en taki, gi mi wan mofu wisiki. Mi ná a moni fu gi i, ma mi o gi i wijsheid. Arkiman, ala den leider, vooral busikondee, a pisi ya u mu aliki en. U aliki en. Papa Brunswijk, mi taki odi, meke u sidon, da u waka aliki a pisi ya sama. Ne a taki, mi ná a moni fu gi i. Ne a boi gi en a wisiki. Di a diingi a laatste slok, ne a leti wan sigaret. A taki mi o taigi i. A taigi en taki a libi ya, somen sani e pasa. Ma a kern fu a libi, i mu sabi on ten i mu lon. I mu sabi on ten i mu komoto fika wan sani. I mu sabi on ten i mu lon, i mu sabi on ten i mu komoto fika wan sani, en i mu sabi on ten i mu stop anga wan sani di i e du. A dati a taki, ma a á kaba ete. A taki noiti i mu teli i moni. Dati wani taki den man di e gok, noiti i mu teli i moni na a gok tafaa. Bika succes ná ape a de, succes a te i kaba, te u kaba pee a kaita. Da yu e teli i moni, omen moni i abi, omen i wini. Ma solanga ai pee, yu á mu sidon a tafaa da i teli i moni. Don't count your money on the table. Pa, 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 ta. Pa, ta, ta. A di mi tongo á switi. U go suku a poku ya, The Gambler fu Kenny Rogers, da u aliki en. Fu mi tongo be switi mi be o singi en. En a libi, a succes fi en, na te i sabi on ten i mu tapu, on ten i mu stop, anga on ten i mu go doo. Den man diingi a laatste wisiki, di a kaba vertel, a kaba sidon, a kandi ede, a dede. A boi fika a baka a ini a loko. Ma den lai di a gi en ya, ná moni a gi en. Bika a pootiman de, sowtu moni a be abi fu gi i? Ma ervaren wijsheid. Koni di a pikinwan, sabi di a gaanwan. Wijsheid, i nái bai en. Wijsheid á de fu bai. A kisi i e kisi en. A kisi i e kisi en. A man ya dede, a boi fika anga den lai a baka. A á gi en moni, ma a gi en. Saide mi o taki so, papa Brunswijk, mi o kai nen? Omdat i reageer a ini openbaar. Te wi e taki so, ná buuse o. Ná buuse ye. Ná wini mi e suku, ná moni mi e suku. Yali 2020, mi be sikiifi wan artikel, sama wani a kan go suku a di a sitaati o. Zijne Excellentie Brunswijk. Kande son folo suma no sabi. Ma i eerste optreden di mi si, na a ten fu revolutionair di i be de lijfwacht fu Bouta. Mi á sabi efi i sabi, ma noiti mi feegete a moment dati. A be de, mi á sabi sowtu dei moo, ma na wan feestadei fu Revo. Leti a Waterkant, a Kroonvlag de, pe den e seli kaita de. Ne wan man e toto wan ijswagi. Wan busikondee man. Ma ai fii taki a nái toto a wagi snel, en feifi fii tu. Taki a man ya be e stori. Ne i trei op. Ne di i trei op, ne a man akisi pe a kon de, a pe a man taampu. A wan busikondee man. Ne i trei op. Te a man kon taampu, ne a man taki: "O, luku, da a mi enke busikondee ai behandel so?" Ne mi taigi a man: "Sondee mi sabi o." Ne mi taki: "Nei. A man, ne en wooko ai du. A á meke onderscheid. Yu á meke onderscheid. Arki bun. Yu á meke onderscheid tussen busikondee anga, i du i wooko." Ne mi, sondee mi sabi o, ne mi kon op taki: "Ne en wooko a man e du." Na yu wooko yu e du, maar i taki a openbaar, da mi o gi taki. Mi a ná i adviseur. Ma te busikondee, empi anga bosooko, empi koosube, bosooko koosube anga sikin moo empi. Ná ala mati na mati, ná ala adviseur na adviseur. Ma mi kan taigi yu taki nownow i de a ini regering. Hart to hart mi o taki anga i. Efu a á bun, pe mi fowtu, da i puu. Nownow i de a ini regering. I ná a regering moni fanowdu. Ná moni meke i sidon de. Papa o, bika efu na moni, da i ná a fu sidon de. Bika i kan sidon de hii yali sondee i á gebruik a moni de. A moni di i abi, ai pii, wan uman nyan en. I wooko fi en. Ma kande a fu makti, want i lobi action, dati kan. Ma i mu sabi taki na dunsu dunsu sama yu e meke e nyan. Na dunsu dunsu sama yu e meke e poti falsi uwii. Na dunsu dunsu sama yu e meke e rei wagi. Na dunsu dunsu sama. A nen ya mi o kai en baka, Petrus Domini. A mi neef, ne en opo ABOP. Te den be taki ABOP, di a opo a kon kai mi, ne ula, mi taki: "Neef, yu opo partij baka, i lobi a politiek." U lafu. Te den be yee ABOP, da ala sama be e hali nosu e lon. Busikondee sama o, den nengee dati be moo ogii. A deigi den be e deigi. Ne i pina anga a partij te i tyai en kon poti na se ya. Omdat fa mi de ya, mi ná a dyalusu anga sama. Omdat mi e sidon a peesi, da yu e yee sama e taki, da yu e akisi en taki yon. Na a nyan di a man ya e nyan fu a man de, ne na a uitspraak a e du. Fa mi de ya mi á taki mi á o nyan fi i, mi á taki dati, bika efu wan probleem de, ne mi kon, mi sabi taki yu o yeepi mi. Ma den sama fi i, den sama fi i, den nyan nownow fi i. Da mi e arki den uitspraak. Mi ná slijm. Ma ala man sabi fa u e go na rechtszaal de. Den be puubei. Den be puubei. Taki fa a man e fende a moni. Ne mi taki: "No kon akisi mi fa, go akisi en fa a e fende a moni." Mi nái kosi, mi no tan anga sama kosi mi busikondee baala. Di mi e taki disi, omdat i kon a ini openbaar. Ma efu na wan bepaalde sani mi mu taigi i, mi o suku pe i de, da mi taigi i. Da efi i á fende en bun, ná toobi, efu u e feti, da u feti, da a kaba. Efu sama fon taawan, da a fon. Ma mi no o go kuutu ya baka. Ma sidon soms, da yu e arki, da yu e taki: "Hei, na a man di den e nyan fi en." I nownow i de a regering. I taki yu o meke analyse 16. We, mi kan taigi i tide. A sama di sidon nownow teke, vanaf 87, vanaf 2028, 7, oli moni o kon a ini a kondee. Oli moni o kon a ini a kondee. En mi kan taigi, mi lobi a man e daadu disi, da a e taigi yu. Wan lantya be e singi wan poku taki: "Somen uman di a ganda wani kon a osu, somen uman di a osu wani go a sitaati." Den di e taigi i de, somen uman o go e taigi i taki: "Hali komoto. Hali komoto." Mi si kaba, mi sabi pe taa man koli taa man taki a uman de, fika en. Fa i si a fika en paa, na keliki uman tu. Mi sabi keliki uman e koli zuster taki fika a man de, di i si a fika, a teke. Den man di e koli yu, mi á taki den di e gi advies. En efu na iseefi o abi a advies, di i si i komoto, taawan o go a i peesi. Mi e taigi i, biibi mi. Politiki ná lobi. Politiki ná e go anga lobi, suma no lobi sama a ini politiki. Na fa mi á sa du baa. Te i si wan sama kon wooko anga yu taki kon, na fa mi á sa du baa. Ma ná busikondee, ná Sineisi, ná busikondee partei, ná disi. Ala den na den eigi belang den e feti. Sama no lobi sama a ini politiki. Te go taigi taki a sama di no gei yu. Mi go studeri a den kondee, sigisi mun. Mi tan a den kondee. Mi sabi fa den e denki, den na ala. Na te den na a taa fasi. Mi gi les a AMTO, mi gi den les. Mi studeri sama anga den. Mi yeepi taawan. Te den abi i fanowdu, den e towe poti, towe a doti gi i meke i waka a den tapu. Bika den abi i fanowdu. Den lobi, mi á sabi, den e figi i bele gi i, bika den abi i fanowdu. Ma te den ná abi i fanowdu moo, te den ná abi yu fanowdu moo, a mi e taigi yu. Den e towe i enke baksteen. Den e towe i enke baksteen. I si fa den e lon a i sikin, den e bravo, bravo, a di den e fende a yu, ná busikondee wan, den yowi tu, mi kan kai blan. Sama á lobi sama a ini politiki. Sama no lobi sama, na nyan. Sama no lobi sama na bun. Na fa mi á sa du baa. Fa mi á sa du. U e waka a wan boto, ma u dati taa boto á de. Ma efu den be man toto i towe a wataa, da den be gwe, den be toto i towe. Maar sama á lobi sama, ye baala. Dus yu o meke i evaluatie. Ma efi i taki yu o gwe, na omen sama libi i poli. Ná i libi wawan, i libi ná o poli. Want politiki, ná a politiki fanowdu. A politiki, ne mi taki a moni fu politiki na mi e fanowdu. Ma yu a action man, sensi mi sabi, a so mi sabi. Mi a fu a Yuma kondee, yu a fu Mungo Tapu. Yu a action man. I mofu bigi, ma yu a tinyoni. A seefi fu a man de kosi i de. Di i si a kwai, yu e yeepi en. Tot daar. Aleluya. Ma fu taigi, kon, da i kon anga denki taki yu o komoto. Baala o, olie en gas e kon. En na a sama di e wini a verkiezing ya san e kon, noiti moo a e lasi verkiezing a Saanan. En na te a partij di sidon aan de macht abi bigi kans fu wini a verkiezing san e kon. Daarom meke i si fa den e totoi, den e totoi. Koli Kwame, koli Kwame. I o go sidon anda tyoko, da wantu taa man fu a seefi partij de dyombo go. No sidon a tafaa, da i teli i moni, i e gok. A wedstrijd á kaba ete. Da i no kan sidon, da i e bigin teli i winst. Da i e teli i winst. Sabi on ten i e lon. Sabi on ten i e tan. Sabi sama a i mati. Sama i sabi, sama e gi advies. Mi baala, a man, mi á e gi betaalde advies. Wan mofu wisiki, wan mofu wataa. Ne na advies di mi gi. No teli i moni, da i sidon a tafaa. Wi o go aliki wan poku, da wi o kon a i baka. Pijnstiller. Woi, mi koku de yu so, eh. Jolo, kai no koku de tablet. Jolo, mi koku de yu so. So mi bai, ah, oh. Mi o bai na lawa moi. Mi o bai a tyali tongo. Bika Afrika moi. So mi bai, ah, oh. Mi o bai na lawa moi. Mi o bai a tyali tongo. Bika Afrika moi. Eh, no, no, den kon faya o. Eh, ma lobi ma ku lobi ma o. No, no, ya de lobi ma mo. Lanti no, beli mi u den kon faya e. Ku liba o. Eh, eh, so mi bai na o. Mi o bai na lawa mo e. Mi o bai a tyali tongo o. Bika fuka mo we. Di hogi kumuta sonu kumutu takwa wide. Muya kembe agwa sonu go. Disembe o. Di hogi kumuta sonu kumutu takwa mi o. Muya kembe agwa sonu go. So mi bai na o. Mi o bai na lawa mo e. Yo baya tyali tongo o. Na fu dede. Eh, eh, eh. Umbo tabege o, ke umbo tabege o. Begi na Afrika dai. Umbo tabege o, begi na Afrika dai. Mm. Di kwanem talibe. Mandi a sonu go. Uye nyo. Di kwanem talibe. Oh, mandi a sonu go. A tuma i pantali de. Mandi a sonu go. Disembe o. A tuma i pantali de. Eh, mandi a sonu go. Oh, di hogi kumuta sonu kumutu takwa mi de. Muya kembe agwa a sonu go. Biga. Henta tyabu ye dawi a di konde o. Boyaka de tu. Eh, boyaka buse, buse, boyaka dyaluso, dyaluso, un boyaka felante, biga, deta tya boya dau, a di konde, ah, felanti go, ah, dyalusu go, ma te i lai te i tasi o, bei go, unu ta fanya go liba e, ye. Arkiman, fa u de ini a libi ya, efu i buuseman, i ná a fu feele en. I ná a feele i buuseman. San i mu suku, arkiman, programa u e suku, tide u o taki over levenservaring. San i mu suku, i mu suku fu sabi sama lobi yu. I mu suku fu sabi sama no lobi yu. Den lobiwan fi yu, anga den i mu voorzichtig. Den sama di pe lobi yu. En omdat, efu den poti a rei, sineki, libisama, lew, ala sani. I á mu feele den taa sani, i mu feele libisama. A lew, i sabi kaa taki fu a fende yu a o kii yu. A sineki, fi i si a sineki, a sineki e lon. I sabi taki a o beti yu. Ma libisama e kon koosube fi yu, fu du ogii anga yu. Dati meke i mu voorzichtig. Na ala sani san yu o du, fosi i du da i taigi sama. Son leisi son sani bun fi i du, fosi da i taki. A dati meke mi e taigi i taki, luku bun anga mati. Mati. I mu luku bun anga mati. I mu abi mati. Arkiman, wan toli be e taki taki, sama moo lobi yu? Ofu famii ofu mati? Poli famii ofu bun mati? Arkiman, ne wan man go a busi, wan ontiman. A go a onti, ne a kon. Taki mi o luku wan sani. Ne a go ne en mati. Ne a taki: Mati, mi kii sama. Da a mati de, altijd te a man be go a onti, te a kii meti ai gi a mati, ma a nái gi en baala. Ne mati ai gi. Ne a kon, ne a taki: Mati, mi kii sama. Kon yeepi mi, a wan musude neti. A taki: Nono, i kii sama? A taki: Ya, mi kii sama. Kon yeepi mi. A taki: Ee. A sama di i kii de, mi á man kon, go kai baala. A taki: A mi baala mi mu go kai? A taki: Ya, go kai baala. A ontiman gwe, a go kai en baala. A taki: Baala, kolopu a doo. A taki: San i kon na a musude ya, san du yu? Want omen leisi ai go ne en baala, be ná e taki anga en baala. Want mati bun moo en baala. A taki: Baala, mi kii sama. A taki: Oho, i kii sama? Osi a baala taki, a taki: Ee, wei koosi kon gwe. A wei koosi, den e waka. A taki: Pe i kii a sama? A taa baala di kii taki: Fa u o du? A taki: Nono, fa u o du, a de ya, a pasa kaba, kon gwe. Di den doo, a taki: Pe a sama di i kii de? A taki: Nee. Ná sama mi kii, na bofoo mi kii. A taki: Oo, a bofoo i kii? A taki: Ya. Ma mi be wani si on fala mati e libi bun anga mi. Bika yu enke baala, mi á be e si wan fasi. I kon puubei fu libi a libi anga mi, mi á libi anga en. Te mi kii meti, mi á be e gi i. Na bai i mu bai, son leisi mi á e wani seli gi i. Ala sani na be mi mati, mati, mati. Ma mi kon ya tide, pe i de, a mi a i famii, a mi a i baala. Mi kon ya now. Da a lijn ya we hali en doo, da we kon ne en baka. Soms, sama ná a moni fu gi i. Sama ná a moni fu gi i. Ma ala sowtu ras de a Saanan ya. Ma son leisi i mu sabi taki babun sikin a babun tee. Babun sikin a babun tee. En koo impi faawe anga sikin moo bosooko, bosooko moo koosube anga sikin. Te i wei a bosooko, i wei a ondoo bosooko. Te i nati, a palaki a i sikin. Yu anga en moo koosube. Panga yesi a panga, kiyoo taki kiyoo mu yee. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi, wi en taa wiki. U doo a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.